Вайна тӀебогӀуш мархий бутт бу. Дала Къуръан чу аьлла: «يا الذين آمنوا», хӀай иман диллина нах, аьлла Дала Къуръан чу, «كتب عليكم الصيام», марха кхабар тӀедиллина-кх шуна. Шул хьалха болу нах бац, царна тӀедиллинарг терра, шуна тӀедиллина-кх марха кхабар, аьлла Дала Къуръан чу. Юха оцу меттехь тӀаьхьара боху Дала: «Для чего диллина вайна марха тӀе?» Оцу меттехь Дала боху: «لعلكم», шу хилийта, «تتقون», Делах кхоьруш. Кхетий? И бохург ду аьлча, хӀокху цхьана баттахь мукъана шех кхерийша боху. Ша шайтӀанаш дӀадихкина боху. ШайтӀанийн болх гӀелбина ша. Юха аша хӀума ца яарций, хӀума ца маларций, аша шайн дегӀан безам гӀелбина. ГӀийла шайтӀа ду, гӀийла шу дегӀан безам бу. Оцу гӀийлачунах мукъана толийша боху цу баттахь мукъана. Кхетий? ДӀаяккхий шен хьагӀий, гамо дӀа а яккхий, харцо дӀа а яккхий, кхаба шен марха боху. Цхьана баттахь мукъана шен муьтӀахь долуш кхаба шен марха боху. Юха Делан Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لم يدع قول الزور والعمل به». Нагахь санна къонахчо марха долчу заманчохь харц къамел цо дуьтуш дацахь, харц хӀума дечуьра и соцуш вацахь марха долчу заманчохь, Дала боху, шена цуьнан хьагваларий, делахь ладогӀа цу белхий, Дала боху, шена цуьнан хьагваларий, и догӀу мацваларий оьшуш дац шена боху. То есть ахь мархий тӀехула марха кхобехь, марха тӀехула кхабар ду, чухула кхабар ду, марха тӀехула кхаба-кх ахь, тӀехула бохург ду аьлча, мацлуш, хьаглуш кхаба-кх ахь, хӀума ца юуш. Марха ду хьа, цхьа шеко яц. Амма хьуна ял хир яц, чухула ахь ца кхабахь. Чухула муха кхобу? Мотт сацабо ахь вочух, хӀокхуьнга марха кхобуьйту ахь. Ши куьг сацадо ахь вочух, хӀокху шина куьйга марха кхобуьйту ахь. Кхетий, дегӀан безам сацабо ахь вочух, дог сацадо ахь вочух, цаьрга марха кхобуьйту ахь. Цаьрга ахь марха ца кхобуьйтуш, хьайн кийре ахь марха кхабийтахь, марха тӀера дер ду хьуна, ял а луш тӀера дер дац хьуна боху. Кхетий? Хьашт аьлла боху, чӀогӀа къамел ду и. Цхьаболчу нахана аьлла боху, мархий бутт парз бина тӀебиллина аьлла боху. Ас шена совгӀат бина тӀебиллина боху. ЧӀогӀа къамел ду иза. ХӀинца и дийца вай хан дуьхьа яц, бакъду чӀогӀа къамел ду и. И цо боху Къуръан чохь ду. И бохург ду гӀан доцца олуш. Мархий бутт хьайна тӀехь бу алий ма кхабалахь боху. Аллаху акбар. Мархий бутт Дала хьайна совгӀат белла алий кхабалахь боху. Ас ца кхабахь Дала суна Ӏазап ду бохуш, иштта ма кхабалахь боху. ХӀокху мархий бутт чохь Дала динарг дуй, хӀокху мархий бутт чохь хӀун дина хаьий вайна Дала? ХӀокху мархий бутт чохь Къуръан доссийна Дала. Делахь ладогӀа. Цул а доккха совгӀат дуй? Дац де. Дала боху, оцу мархий бутт чохь ша Къуръан доссийна боху, шен къамел доссийна ша. Цул а доккха совгӀат дуй? Ткъа хьажал боху, и парз хиларе а ца хьоьжуш, оцу мархий бутт чохь Дала хьайна дина долу хӀума ларий, цуьнга а хьожуш кхабалахь боху. Цундела ши аят ду-кх марха дуьйцуш, сурат Бакъара чохь. Хьалха хӀун меттигехь парз бина олий буьйцу Дала мархий бутт. Цигахь олу: «لعلكم تتقون», олу, шу Делах кхерийта. Кхана юха марха дуьйцу, кхин цкъа изза хьукм дуьйцуш ву хьуна. Ша хӀинца первый аятехь дийцинарг дуьйцу, иза второй аятехь Дала доху цо. Цигахь олу: «لعلكم تشكرون», олу. Шуьга хам байта, шу благодарный хилийта. «تتقون تشكرون». Ахьа шу бо, парз бу алий ма кхабалахь боху. Шукур деш кхабалахь боху. ЧӀогӀа маьӀна ду. Парз дац боху маьӀна дац и. Дала парз дина, цхьа а шеко яц. Цо бохург ду аьлча, парз бу алий ма кхабалахь боху. Кхетий? Парз бан ма буй и. То есть цуьнга ма хьежалахь боху хьо цо. Оцу мархий бутт чохь Дала дина долу ниӀмат дуй, хӀун ду, Къуръан доссар. Цул доккха хӀума дац хьуна боху. Цул доккха ниӀмат дац хьуна боху. Цундела «لعلكم تشكرون», шукур деш кхабалахь боху. والحمد لله رب العالمين.